กราบไหว้สาพระรัตนตรัยเจ้าแก้วตังสามประการเป็นอย่างยิ่ง กราบไหว้สาถวายความเคารพพระมหาเถระเจ้า ครูบาอาจารย์เจ้า พระภิกษุสงฆ์องค์เณรกู้ต๋นกู้องค์ตี้ฟังรายการอยู่ยังวัดวาอารามต่างๆ กราบไหว้สาถวายความเคารพแสดงความนับถือ ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรม ผู้อำนวยการสถานีวิทยุคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชา เจ้าอาวาสวัดตาดปันเจริญ วัดตังเจริญเป็นอย่างยิ่ง เจริญพรญาติโยมศรัทธาสาธุชนท่านผู้ฟังตี้ติดตามฟังรายการธรรมะจากยอดดอยภาคเจ๊า เจ๊าวันนี้ได้ออกรายการ แต่บ่ฮู้ว่าตังสถานีเปิ้นจะเปิดกา ได้ออกกาบ่ได้ออกบ่ฮู้เน้อนะ เสียงออกละกา เพราะว่าตะเจ๊าติดต่อไปบ่ติดจักกำตังอันนี้นะ เจ้าหน้าที่เจเจ เพราะฉะนั้นเจ๊าวันนี้มาปะกั๋นกับญาติโยมศรัทธาสาธุชนท่านผู้ฟัง ในภาคเจ๊านะ ของวันตี้ 14 เดือนธันวาคม 2568 เวลาเหลือแถมเกิ่งเดือน ศรัทธาสาธุชนท่านผู้ฟัง ประมาณนั้นก็จะสิ้นสุดนะ สิ้นสุด ปี๋ 2568 ชีวิตเป๋นของน้อย ถูกชราและความต๋ายรุกรานอยู่เงียบๆ นะ ญาติโยมศรัทธาสาธุชนท่านผู้ฟังทุกท่านตี้ติดตามฟังรายการธรรมะภาคเจ๊านะ มาพบปะกั๋นแถมแล้วนะ ญาติโยมสาธุชนท่านผู้ฟังตี้ติดตามฟังธรรมะ หลายตี้หลายแห่ง เจ๊านี้บางทีอาจจะบ่ได้ออกอากาศกาก็ยังบ่ฮู้เตื้อ หื้อแจ้งมาตังศรัทธา ตังหน้าเฟซบุ๊กไลฟ์ก็ได้ ญาติโยมศรัทธาสาธุชนท่านผู้ฟังตี้ติดตามฟังธรรมะ บ่อยากเสียเวลานะ เจ๊าวันนี้ มาปะกั๋นนะ ก๋าลเวลามันหมดไป ศรัทธาสาธุชนท่านผู้ฟัง ก๋าลเวลาหมดไปตลอดเวลา บ่รอใผนะ ญาติโยมศรัทธาสาธุชนท่านผู้ฟัง เพราะชีวิตมันเหลือน้อยลงไปตึงวันตึงวัน เวลามีก้า ขอศรัทธาทำเวลานั้นหื้อมีก้าตี้สุดเต้าตี้จะมี เต้าตี้จะทำได้ หมดไปแล้ว 1 ปี๋ละ เหลือเวลา 10 กว่าวัน นับถอยหลังไปแล้ว ญาติโยมศรัทธาสาธุชนท่านผู้ฟัง ทุกคนตี้ฟังรายการธรรมะเป๋นประจ๋ำ บ่ว่าตางวิทยุ บ่ว่าตางช่องตางใด ตางเฟซบุ๊กไลฟ์ก็ดี ญาติโยมศรัทธาสาธุชนท่านผู้ฟัง ตี้ติดตามฟังธรรมะนะ บางคนก็ฮู้ก็เข้าใจ๋ ญาติโยมศรัทธาสาธุชนท่านผู้ฟัง บางคนฮู้ก็เข้าใจ๋ ญาติโยมศรัทธา เมื่อฮู้เข้าใจ๋แล้ว คนนั้นย่อมมีธรรมะ ก๋านมีธรรมะนั้นนะ เป๋นประโยชน์อย่างยิ่งในก๋านได้เกิดมาเจอพระพุทธศาสนา ตี้จริงธรรมะเป๋นธรรมชาตินะ เป๋นธรรมชาติตี้อยู่ในโลกนี้ บ่มีตี้สิ้นสุด แต่ยากแก่ก๋านจะเข้าเถิงและเข้าใจ๋และเข้าไปฮู้ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้สร้างบารมีมายาวนาน ได้ค้นพบ แล้วมาตี๋แผ่บอกหื้อแก่จาวโลกนะ ตี๋แผ่หื้อแก่จาวโลกได้ฮู้ ได้เข้าใจ๋ ได้ฮู้ ได้เข้าใจ๋ แล้วก็ได้เฮียนฮู้ ได้เข้าใจ๋ในหลักธรรม ธรรมชาติในโลกนี้นะ สิ่งของต่างๆ ตี้ขึ้นอยู่กับเวลา ฮู้จักเก่า ฮู้จักแก่ เมื่อเถิงเวลาล่วงไปแล้วก็เก่าแก่ไปต๋ามสภาพนะ บ่ว่า มนุษย์ บ่ว่าสัตว์ บ่ว่าสิ่งต่างๆ ในโลกนี้ตี้มีวิญญาณครอง บ่มีวิญญาณครองก็ดีนะ อย่างบ้านเรือนสร้างขึ้นมาแล้ว ขึ้นอยู่กับเวลา ปอเมินๆ ไป มันก็เก่าไป หรือแม้นะ แบบเสื้อผ้า แบบทรงผม ก็เปลี่ยนกั๋นไปบ่อยๆ มาอยู่บ่กี่วันก็เปลี่ยนแปลงกั๋นไปแถมแล้ว สมัยก่อนทรงนั้น ปัจจุบันนี้ทรงแบบนี้นะ เก่าแล้วก็เปลี่ยนใหม่กั๋นอยู่อย่างนี้ บ่มีตี้สิ้นสุด ญาติโยมศรัทธาสาธุชนท่านผู้ฟัง พระพุทธเจ้าสอนว่าความกตัญญูก็เป๋นความดี นะ เรื่องความ ก็มีธรรมะน่ะ ศรัทธา ใผจะถือว่าศาสนาอะหยัง ใผจะนับถือศาสนาอะหยัง หากกตัญญูดีกู้คน คนนั้นถ้ากตัญญู และคนตี้บ่เกยเฮียน บ่เกยฮู้ธรรมะเลย บ่ฮู้ว่าพระพุทธเจ้าสอนอะหยัง อย่างนี้ แต่เขามีความกตัญญูขึ้นเอง มีความกตัญญูในใจ๋ของเขาเอง เขาก็เป๋นคนมีธรรมะ เป๋นคนดีมีธรรมะ ดังนั้น ท่านหลวงป้อพุทธทาส แต่ก่อนเกยฟังของเปิ้น นะ เปิ้นกล่าวว่าธรรมะคือธรรมชาติ นะ เป๋นของมีอยู่แล้ว ใผ ประพฤติปฏิบัติ คนนั้นก็เป๋นคนดีมีธรรมะ ใผตี้เป๋นป้อคนแม่คน ก็ฮู้จักหน้าตี้ แล้วทำต๋ามหน้าตี้ของตั๋วเก่าหื้อสมบูรณ์ ก็จื้อว่าเป๋นคนมีธรรมะ เป๋นคนดีของลูก นะ เป๋นคนดีของลูก นะ ของครอบครัว ว่าอั้น ลูกฮู้จักหน้าตี้ของตั๋วเก่าว่าเป๋นลูก ทำหน้าตี้ของตั๋วเก่า เจื้อฟังป้อแม่ บ่เป๋นละอ่อนตี้เกเร บ่เป๋นละอ่อนตี้ดื้อรั้น นะ ก็เป๋นลูกตี้ดีมีธรรมะ ละอ่อนหรือนักเรียน ฮู้จักหน้าตี้ของตั๋วเก่า ขยันหมั่นเพียรเล่าเรียนศึกษาเฮียนฮู้ เจื้อฟังครูบาอาจ๋ารย์ในโรงเรียนตี้เปิ้นสอน บ่เป๋นละอ่อนตี้เกเร นักเรียนคนนั้นก็จื้อว่าเป๋นนักเรียนมีธรรมะ ทหาร ตำรวจ หรือข้าราชการก็เหมือนเดียวกั๋น หื้อฮู้จักหน้าตี้ของตั๋วเก่าว่าอยู่ในสภาพใด อย่างว่าเป๋นทหารต้องมีระเบียบวินัย คอยคุ้มครองป้องกั๋นประเทศชาติ เป๋นตำรวจก็ทำหน้าตี้ฮักษากฎหมายคุ้มครองประชาชน จับกุมผู้กระทำผิดกฎหมาย บ่รีดไถ รีดไถ บ่ทาเลน รีดไถอะหยังต่างๆ พร้อมตี้จะบริก๋ารประชาชน หรือเป๋นข้าราชการมีหน้าตี้บริก๋ารแก่ประชาชน เพราะกิ๋นเงินเดือนภาษีอากรของประชาชน บ่ใจ้ทำตั๋วเป๋นนาย ก็จื้อว่าเป๋นคนดีมีธรรมะ ข้าราชการตี้ดีมีธรรมะ ญาติโยมศรัทธาสาธุชนท่านผู้ฟัง ธรรมะเป๋นหลักสากล เป๋นหลักธรรมชาติ คณะศรัทธา นะ ธรรมะเป๋นธรรมชาติ เป๋นหลักสากล ใผก็ต๋าม ถ้าเป๋นคนมีกิริยาวาจ๋าเรียบร้อย บ่เป๋นคนมักโกรธ บ่เป๋นคน เป๋นคนตี้มีเมตต๋า อีกละ อู้ม่วนจ๋าหวาน บ่อู้กำหยาบ นะ บ่เป๋นคนตลบตะแลง กึ๊ดริษยาอิจฉา ปองร้ายใผ คนนี้ก็จื้อว่าเป๋นคนดีมีธรรมะ เนี่ย คนมีธรรมะ มันดีอย่าอั้นศรัทธา แต่ความดีบางอย่าง เกิดขึ้นในสันดานตั๋วเก่าคนเดียว บางอย่างต้องพยายามประพฤติปฏิบัติ จึงจะเกิดเป๋นนิสัย ตางพระพุทธศาสนาจึงสอนหื้อทำสมาธิ ฝึกจิตหื้อเป๋นสมาธิ เปื้อหื้อเป๋นคนตี้มีจิตใจ๋หนักแน่นมั่นคง จะได้บ่เผลอสติ หากฝึกบ่อยครั้ง หรือพยายามทำจ๋นเกยชิน ความคิดอ่านตี้ฮ้องว่าปัญญาก็เกิด นะ ปัญญามันก็จะเกิด ทำหื้อเป๋นคนตี้มีความฮู้ มีความรอบคอบ สามารถป้องกั๋นสถานการณ์เลวร้ายตี้จะเกิดขึ้นได้ เลวร้าย สถานการณ์อะหยัง ก็คือกิเลสต่างๆ ได้ ป้องกั๋นกิเลสต่างๆ ได้ ตี้จะเกิดขึ้น ตางอายตนะต่างๆ นะ ศรัทธา จะทำอะหยังก็มีเหตุมีผล นะ มีเหตุมีผล นะ บ่ใจ๊อารมณ์ต่างๆ ความดีจึงจื้อว่าทำได้ยาก ส่วนความชั่ว ความบ่ดี ความชั่ว ความบ่ดีเนี่ย นะ ความบ่ถูกต้องต่างๆ ก็ทำได้ ทำได้ โดยบ่ต้องอบรมสั่งสอนอะหยัง ละอ่อนก็ทำได้ ศรัทธาสาธุชนท่านผู้ฟัง นะ จะอั้นแล้วคนดีจึงจื้อว่าเป๋นคนดี คนมีธรรมะ ถ้าคนดีนะ ถ้าเป๋นลูกก็เป๋นลูกตี้ดีของป้อแม่ ถ้าเป๋นเปื้อนฝูงก็เป๋นเปื้อนฝูงตี้ดีของเปื้อน หรือเป๋นกัลยาณมิตรตี้ดี ถ้าเป๋นสามีภรรยากั๋นก็เป๋นคู่ครองตี้ดีต่อกั๋น อันนี้มีธรรมะนะ ถ้าเป๋นผู้นำก็เป๋นผู้นำตี้ดี ถ้าเป๋นผู้ปกครองก็เป๋นผู้ปกครองตี้ดี ถ้าเป๋นผู้บริหารพัฒนาบ้านเมืองก็เป๋นผู้บริหารพัฒนาบ้านเมืองตี้ดี บ่ว่าใผจะมีหน้าตี้ ตำแหน่ง สภาวะหยัง ต่างๆ ถ้าหากเป๋นคนฮักถูกต้อง ฮักถูกนะ คือทำหื้อถูก ทำหื้อดี ฮักถูกต้อง ฮักความดี ทำตั๋วหื้อดีแล้ว บุคคลคนนั้นก็จื้อว่าเป๋นคนตี้ดี มีธรรมะ ความถูกความดีเป๋นหลักสากล ศรัทธา เป๋นธรรมชาติ เป๋นของมีอยู่แล้ว พระพุทธเจ้าตรัสรู้ธรรมนำมาชี้แจง แจกแจงเป๋นจื้อ เป๋นข้อ เป๋นบท เป๋นหมวด อั้นบ่ดาย เพื่อหื้อบุคคลนำไปประพฤติปฏิบัติ จะได้มีความสุขต๋ามสมควรแก่อัตภาพ พระพุทธองค์ก็เป๋นผู้ตี้ชี้แนะ บ่ได้บังคับใผ เจื้อแล้วประพฤติปฏิบัติต๋ามก็มีความสุข ใผบ่เจื้อนะ บ่ประพฤติปฏิบัตินะ ปัญหาเกิดขึ้นก็มีความตุ๊กข์ ญาติโยมศรัทธาสาธุชนท่านผู้ฟัง อย่างบางคนหิวข้าวนะ เปิ้นบอกว่าต้องกิ๋นข้าวเน่อเนี่ย พุทธเจ้าบอกต้องปลูกข้าว ต้องแยะนา ต้องปลูกข้าว แล้วต้องแยะแบบนั้นแบบนั้นนะ แยะนาปลูกข้าว มัน พอน้ำมันมี น้ำมีข้าวตี้นาก็ พอได้เวลาต้องเก็บต้องเกี่ยว ต้องไปเกี่ยว เกี่ยวแล้วต้องตี๋ ได้เม็ดข้าวเปลือกมาก็มาไว้ในยุ้งในฉางนะ ถึงเวลามาก็เอาไปสีไปต๋ำ ได้เม็ดข้าวสารมาก็ต้องมานึ่งมาหุง นี่ หุงแล้วบ่ปอก็ต้องกิ๋นด้วยตั๋วเก่า ใผคนอื่นกิ๋นแตนบ่ได้ เมื่อได้กิ๋นข้าวแล้ว อันนั้นแหละ ตี้ทำตั้งแต่ปลูกข้าวปลูกน้ำมา อันนี้แหละคนมีธรรมะ ได้ปฏิบัติตลอด เมื่อปฏิบัติผลก๋านตี้ ได้แยะนาเนี่ย ได้ข้าวเปลือกมา ได้หุงข้าวหุงน้ำจ๋นได้กิ๋นข้าวจ๋นอิ่มนะ อันนั้นน่ะคือมีธรรมะ เมื่อธรรมะเกิดขึ้นแล้ว มีธรรมะ ความสุขก็เกิดขึ้น จากก๋านปฏิบัติธรรม นั่นคือตั้งแต่แยะนา ตั้งแต่หว่านกล้า ตั้งแต่แจ้ข้าวเปลือกละ ตั้งแต่ไถนาดายหญ้า อันเนี้ย ก๋านมีธรรมะ ญาติโยมศรัทธาสาธุชนท่านผู้ฟัง ว่าจะแยะสวนลำไย กระตัง หอมแดง หอมขาว มาปลูกผักปลูกไม้ ต้องเริ่มต้น จ๋นในตี้สุดจ๋นได้ขายนะ แปรสภาพจากเป๋นของก็ก๋ายเป๋นทรัพย์สมบัติ เป๋นเงินเป๋นคำนะ เป๋นเงินเป๋นคำแล้วก็ไปซื้ออาหารตี้ตั๋วเก่าต้องก๋าน ตี้ร่างก๋ายเฮาต้องก๋าน เนี่ย ความสุขก็เกิดขึ้น เนี่ย ศรัทธาสาธุชนท่านผู้ฟัง ท่านผู้ชมทุกท่านนะ ธรรมะเป๋นแบบนั้น ใผมีธรรมะ คนนั้นก็มีความสุขนะ ใผฮู้ธรรมะ และยังบ่มีธรรมะเตื้อ คนนั้นก็มีความตุ๊กข์ อาจจะนักเหลือความสุข ญาติโยมศรัทธาสาธุชนท่านผู้ฟัง เพราะความสุข ความตุ๊กข์ตี้มันเกิดขึ้นรุมเร้าผู้คนเถิงวันนี้ มาจากความบ่ฮู้ ความบ่เข้าใจ๋ ญาติโยมศรัทธา ความบ่ฮู้ ความบ่เข้าใจ๋นี่แหละ ปล่อยหื้อเฮาตุ๊กข์ ตั๋วฮู้นี่เหมือนแสงสว่างนะ ตั๋วฮู้นี่คือปัญญา ปัญญานี่มีความจ๋ำเป๋นอย่างยิ่ง ต่อชีวิตของทุกคนในโลกนี้ หลายคนโทรมาถามบอกว่า ก๋านฟังธรรมะ จะได้ประโยชน์อะหยัง ท่านอาจ๋ารย์ บางคนก็แย้งขึ้นมาถามบอก เออ ได้ประโยชน์นักนะ ได้ประโยชน์นักนะ อย่างบางคนมีไฟฉายก็ดี มีอุปกรณ์ไฟฟ้าซื้อมาเนี่ย อย่างแบตเตอรี่ซื้อมาใหม่ก็ต้องรอชาร์จไฟก่อนเนาะ ถ้าบ่มีไฟในตั๋วมันนะ มันก็กดสวิตช์ไป ไฟมันก็บ่ออก ไฟมันก็บ่เปิด ต้องชาร์จแบตเตอรี่ก่อน เอาขึ้นมาเป๋นมนุษย์ ร่างก๋ายเฮานี่ก็เหมือนกั๋น ก็ต้องฟังธรรมะ ก็ต้องศึกษาเฮียนฮู้ อ่านจากหนังสือตำรา อ่านจากหนังสือตำราพ่อง ฟังธรรมะ นี่ ญาติโยมศรัทธาสาธุชนท่านผู้ฟังนะ ฟังแล้วมาประพฤติปฏิบัติ มีความเข้าใจ๋นะ ก็เกิดผลประโยชน์กั๋นตั๋วเก่า นะ ทุกคนเป๋นแบบนั้นหมดแหละในโลกนี้นะ บางคนอาจจะเป๋นคนต่างประเทศนะ อาจจะบ่ได้นับถือพระพุทธศาสนา แต่จิตสำนึกเปิ้นมีนะ อาจจะเมตต๋าต่อคนคนนั้น อาจจะทำความดี คนนั้นก็จื้อว่ามีธรรมะ เป๋นคนดีมีธรรมะนะ อาจจะบ่ได้นับถือพระพุทธศาสนา นะ คนดีมีธรรมะ ทำถูกต้องนะ ทำดี แต่ในพระพุทธศาสนาดีๆ ตี้สุดจ๋นต้องออกจากวัฏฏะสงสาร ออกจากความตุ๊กข์เถิงตี้สุด เป๋นอมตะ คือบ่มีความตุ๊กข์แล้วนะ ญาติโยมศรัทธา ในจุดหมายของพระพุทธศาสนา ญาติโยมศรัทธาสาธุชน ออกจากวัฏฏะสงสารเนี่ย เป๋นจุดหมายสูงสุดในพระพุทธศาสนา แต่แนวตางออกจากวัฏฏะสงสารเนี่ย มีพุทธศาสนา ศาสนาเดียวเต้าอั้นนะ รับประกันว่ามีศาสนาเดียวเต้าอั้น ตี้จะออกจากวัฏฏะสงสารได้ ถ้าใผบ่ปฏิบัติต๋าม ตี้พระพุทธเจ้าได้บอกไว้ ยากแก่ก๋านจะออกจากวัฏฏะสงสารได้ วัฏฏะเวียงวนเนี่ย บางคนก็ใค่เกิดมาแถม พอเกิดมาเป๋นมนุษย์แล้วมันม่วน มันมีความสุข จาติหน้ามาปะกั๋นแถมเน่อ มาปบปะกั๋นแถมใหม่ นะ จาติหน้าเอี้ยะ อธิษฐานไว้ บางคนอย่างอั้น แต่หาฮู้ไม่ว่าเกิดมาเมื่อใดก็ตุ๊กเมื่ออั้น เกิดกี่จาติก็ตุ๊กกู้จาติ เกิดแล้วบ่ตุ๊กมันตึงบ่มี ญาติโยมศรัทธา เพราะฉะนั้นเกิดมาแล้วถ้าใผเจอพระพุทธศาสนาก็ดี ได้ศึกษาแนวตาง ธรรมะมีแบบใดแบบใด ทำความดี นะ ละเว้นความชั่ว หัวใจ๋พระพุทธศาสนา อันนี้คือก๋านปฏิบัติธรรม แล้วคนนั้นจะเริ่มมีธรรมะขึ้นมาแต่น้อยแต่น้อย บางทีปัญหามันจะรุมเร้าเฮาหลายเรื่องหลายราว เศรษฐกิจพ่อง ตึงวันนี้บางคนมาอ้าง มาบอกมากล่าวหื้อฟัง ว่า เออ เศรษฐกิจบ่ค่อยดี ท่านอาจารย์ อิดขนาดตึงวันนี้ เออ บอกว่าจะใดก็ต๋ามเต๊อะโยมเอ้ย นะ เศรษฐกิจบ่ดีก็อยู่ได้อยู่ นะ เศรษฐกิจบ่ดีเฮาก็ปออยู่ได้ เพราะโลกนี้มันปั่นป่วนไปกู้ตี้นั่นแหละ นะ ขอได้มีข้าวกิ๋น อยู่ได้ นะ อยู่ได้ข้าวกิ๋น เฮาต้องระวังนะ บางคนเงินบ่ปอเตื้อ วันนั้นบอกว่าไปดาวน์มาท่านอาจารย์ เต้าใดนี่ 700,000 ป๋าย ธัมโมสังโฆเต๊อะ แล้วส่งเปิ้นเต้าใด แสนป๋าย แล้วจะส่งลักษณะอย่างใด อาจจะส่งเป๋นปี๋เหมือนว่า แล้วฮู้จะได้ปี๋นึ่งจะได้เงินเป๋นแสน นะ ทุกอย่างมันบ่เตี้ยง บ่แน่นอนน่ะ ความตุ๊กข์ก็เกิดทวี นอนก็บ่หลับ นะ กิ๋นบ่ได้ นอนบ่หลับ บางเตื้อต้องนึกเถิงหนี้ตั๋วเก่านี่ วันนั้นปะโยมคนนึ่งนะ เออ เออ เปิ้นนี่เป๋นหนี้ขึ้นมาแถมแล้วนี่ อันนี้บางครั้งก็บ่ใจ้จ๋ำเป๋น แต่ถ้าจ๋ำเป๋นนี่หลีกเว้นบ่ได้ บางคนมาอู้ฟัง เนี่ยความตุ๊กข์มันก็เกิดขึ้น จากหูได้ยินเสียง ต๋าได้หันฮูป นี่ ระงับจิตใจ๋บ่ตันเนี่ย เนี่ยสติเนี่ย ตั๋วสติเนี่ย ตั๋วระงับนะ ตั๋วสติเนี่ย ญาติโยมศรัทธาสาธุชนท่านผู้ฟัง ตั๋วสตินี่มีความจ๋ำเป๋นอย่างยิ่งเลยทีเดียว เนี่ยเขาเลยฝึกสติกั๋น ฝึกสมาธิ สติหื้อมีอยู่ตี้ลมหายใจ๋ได้พักพ่อง บางคนอาจจะยุบหนอพองหนอพ่อง บางคนอาจจะพุทโธ กำหนดไป นะ ถ้ามีก๋ำลังมาก็มาพิจารณา เอ๊ะ มันอย่างบ่เตี้ยงโลกนี้ ร่างก๋ายเฮาแต่ก่อน เมื่อหนุ่มเมื่อน้อยมันเป๋นแบบนึ่ง อายุ 40 50 60 ขึ้นไป ก็เป๋นแหมแบบนึ่ง แบบตี้มันก๋ำลังมันน้อยลงไป โรคภัยไข้เจ็บก็เข้ามาเบียดเบียน ลองกึ๊ดผ่อศรัทธาสาธุชนท่านผู้ฟัง เป๋นแบบนั้นแต๊ๆ บางคนเฒ่าชะแลแก่ชรามาแล้ว สุขภาพร่างก๋ายก็บ่เอื้อแล้ว เนี่ย มันเป๋นแบบนั้น แล้วพยายาม นั่น เมื่อหนุ่มเมื่อน้อยเนี่ย พยายามฮิ พยายามหา ก็ต้องดำรงชีวิต วันนั้นโยมคนนึ่งว่า ก็ต้องเฮาะเซาะหา เออ ถูกแล้ว ต้องขยันไง ขยันเซาะหา ขยันหื้อมาปอมี ปอกิ๋น ปอใจ๊ นะ ปอตี้อยู่ได้เอาแล้ว นะ บางเตื้อก็บ่ใจ้จะมีทำบุญนะท่านอาจ๋ารย์ บางคน ก็เปิ้นมาเก็บหมู่บ้านละเต้าอั้นเต้าอี้ เปิ้นมาเก็บหลังคาละเต้าอั้นเต้าอี้ ท่านอาจ๋ารย์ เออ วันนั้นมาอู้ฟัง เออ ก็ต้องเซาะหามาเก็บ นี่ พอเปิ้นประกาศมานี่ เฮาก็ต้องเก็บ ทีนี้เซาะหามา บางเตื้อบ่ได้ก็หายืมมาก่อน แล้วก็ใจ๊คืนเปิ้นทีหลัง นี่ อันนี้เป๋นระบบของสังคมแต่ละตี้แต่ละแห่ง นะ แต่ละตี้แต่ละแห่ง เปิ้นก็ก๋ำหนดกฎเก๋ณฑ์แบบนั้น แต่นับว่าเฮาเป๋นบุญกุศลอยู่ ตี้ได้เกิดมาในโลกนี้ ได้อยู่ในเขต ของประเทศไทยนี้นะ สงครามอาจจะมีพ่อง ก็น่าสงสารคนตี้อยู่ชายแดนนะ ต่อสู้รบราฆ่าฟันกั๋น ทุกคนก็ตกอยู่ในสภาพของกรรมทั้งนั้นแหละ ญาติโยมศรัทธาสาธุชนท่านผู้ฟัง น่าหันใจ๋ ก๋านอธิษฐานจ้วยกั๋นหื้อเปิ้นปลอดภัยนะ ญาติโยมศรัทธาจะไปเจอภัยต่างๆ ภัยธรรมชาติก็จะไปปะ จะไปเจอ นะ ขอหื้อป๊นจากภัยต่างๆ นานา ญาติโยมศรัทธา แต่กรรมนั้นหนีบ่ป๊นน่ะ บางคนต้องไปเกิดในสถานตี้นั้นๆ ไปเกิดตี้หั้นตี้นี่ ล้วนแต่เป๋นกรรมทั้งนั้น ศรัทธามา โยมมาถามว่านั้นต้องเป๋นกรรมหมดเลยกาท่านนะ จะเป๋นกรรมตึงหมดนั่นแหละ บอก เป๋นกรรมทั้งนั้นแหละ ถ้าบ่มีกรรมแล้วจะได้ ถ้าว่าบุญมันมาอุดหนุนเตื่อมแต้ม มันก็ ไอ้ตี้มันตุ๊กข์มันก็หายไป ความสุขเข้ามาแตนตี้ บางคนนั่งนอนอยู่โรงพยาบาลไปเยี่ยมมา บอกว่า เอ๊ะ เมื่อใดจะหายอยู่ก่อท่านอาจารย์ เออ ถ้ามีบุญวาสนาก็หายนั่นแหละ บ่เป๋นหยังจะไปตุ๊กข์ใจ๋เด้อ นะ มันตึงมีหายขึ้นมาจ๋นได้นะ บ่ต้องกั๋วเนี่ย เออ หมอบอกหื้อปิ๊กบ้านได้ละ อีนี่ โทรมาบอกปิ๊กบ้านได้นี่ ดีใจ๋นะ พอปิ๊กบ้านได้ หมอเหมือนว่าจะหายนี่ เออ ดีใจ๋เนี่ย เถิงเวลาเนี่ย กรรมมันหมดลงมา อ่อนก๋ำลังลง กรรมตี้บ่ดี กรรมตี้ดีเข้ามาแทรก กรรมตี้ดีเข้ามาเตื่อมมาแต้ม ทำหื้อได้ปิ๊กบ้าน ต๋อนนี้ก็อยู่สบายขึ้นมาละ โอ้ คราวก่อนนึกว่าจะต๋ายท่านอาจารย์ อย่างนี้ นึกว่าบ่รอดแล้วนี่ เขาบอกแบบนั้น เขาก็ใจ๋บ่ดี เออ บ่เป๋นหยัง หื้อมีธรรมะไว้ หื้อนึกเถิงความจริงไว้ นะ ทุกคนก็หนีบ่ป๊น นะ ญาติโยมศรัทธาสาธุชนท่านผู้ฟัง เมื่อเฮาหนีบ่ป๊น เฮาบ่ต้องไปกั๋ว นะ ถ้ามีบุญก็ตึงได้ปิ๊กบ้าน ได้ปิ๊กบ้านแต๊ นะ ได้ปิ๊กอยู่บ้านต๋อนนี้นะ เนี่ย แล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละคนแต่ละท่าน เพราะฉะนั้นถ้ามีธรรมะนะ ความสุขก็เกิดขึ้น บางคนฟังธรรมะแล้วมีธรรมะโดย บางคนฟังบางเตื้อ ธรรมะมีน้อยก็มี เนี่ย ญาติโยมศรัทธาสาธุชนท่านผู้ฟัง เพราะฉะนั้นปฏิบัติไปเต๊อะนะ หน้าตี้ของตั๋วเก่านี่นะ อย่างตี้บอกตะกี้ว่า หน้าตี้ของป้อ หน้าตี้ของแม่ หน้าตี้ของลูก หน้าตี้ของข้าราชก๋าน หน้าตี้ใผก็ทำหน้าตี้ดีตี้สุด ก็คนนั้นจื้อว่ามีธรรมะ คนนั้นจื้อว่าเป๋นคนดี มีธรรมะนะ คนดีมีธรรมะเนี่ย ในโลกนี้ก็เขียมพอเหมือนกั๋นเน้อ เออ เขียมเหมือนกั๋นเน้อ คนดีมีธรรมะ เพราะฉะนั้นต้องเป๋นคนดี ต้องมีธรรมะ ญาติโยมศรัทธาสาธุชนท่านผู้ฟัง คนดีมีธรรมะเนี่ย มันยาก มันเขียม โลกเนี่ย เถิงวันนี้ระงมไปด้วยความตุ๊กข์ คนผิดศีลผิดธรรมเกิดขึ้นนัก นั่นแหละภัยธรรมชาติกระหน่ำลงมา วันนั้นพูดเถิงภัยธรรมชาติ เออ ท่านอาจารย์ บางคนเปิ้นบ่ได้ทำความชั่วหรอกนะ แต่เปิ้นก็ไปอยู่ในเขตตี้เปิ้นน้ำท่วมน่ะ นั่นมันเป๋นกรรมอะหยัง นี่กำถามตวยมา กำถามตวยมานะศรัทธา ว่าบางคนน่ะเปิ้นบ่ได้ไปทำชั่วท่านอาจารย์นะ แล้วก็ไปอยู่ใน น้ำก็ท่วมเปิ้นได้เหมือนกั๋นน่ะ แม้เกิดมาจาตินี้อาจจะเป๋นคนดีดีน่ะ ในสายต๋าของทุกคนนั่นแหละ ว่าเป๋นคนดีน่ะ แต่ใผฮู้ว่ากรรมเก่าจาติก่อนน่ะ เปิ้นสร้างกรรมอะหยังมาไว้ ทำกรรมใดมาไว้ เลยต้องเจอน้ำท่วมพ่อง น้ำทุน้ำท่า เจอภัยธรรมชาติพ่องนะ เจออุบัติเหตุต่างๆ นานาพ่อง เนี่ยศรัทธาสาธุชนท่านผู้ฟัง ล้วนแต่ปบปะสิ่งนี้เหล่านี้ทั้งนั้น เพราะฉะนั้นญาติโยมศรัทธาสาธุชนท่านผู้ฟัง ใผบ่สามารถจะถอยหลังได้ นอกจากองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระอรหันต์สมัยก่อน ถอยไปผ่อได้ว่า เออ สร้างกรรมอะหยังมาไว้ เป๋นจะใดเถิงเป๋นแบบนี้ แต่เถิงวันนับว่าศรัทธาเป๋นผู้ที่โชคดีทุกคนนั่นแหละ ที่ได้เกิดมาเป๋นมนุษย์นี่ เป๋นบุญอย่างยิ่ง บางเตื้อหันสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่เตียวไปเนี่ย บางทีสัตว์บางตั๋วต้องทรมานขนาดนัก นะ ทรมานขนาดนักนะ ก็เพราะว่ากรรมทั้งนั้นต้องมาเป๋นสัตว์เดรัจฉาน แม้น้ำท่วมเหมือนกั๋นนะ มีสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่มีเมตต๋าต่อกั๋นนะ พยายามจ้วยเหลือกั๋นก็มี ไปส่งรูปมาหื้อผ่อ เออ นี่ อุปนิสัยของสัตว์มีชีวิตในโลกนี้ บ่เว้นแม้กระทั่งมนุษย์น่ะ ก็มีอุปนิสัยตี้ดี เมตต๋าเผื่อแผ่ต่อกั๋นนี่ ล้วนแต่เป๋นความดีตังนั้น ล้วนแต่มีธรรมะตังนั้น คนตี้มีธรรมะน่าเข้าใก้ คนตี้มีธรรมะน่าไปทัศนา น่าไปฮู้จัก เพราะเปิ้นมีธรรมะ นะ ถ้าคนบ่มีธรรมะแล้ว นะ น่ากลัว โลกนี้ ถ้าคนขาดธรรมะ และทำหน้าตี้บ่ถูกแล้ว นะ คนตี้มีธรรมะจะทำหน้าตี้ถูกต้อง ถ้าจะเป๋นป้อก็เป๋นป้อตี้ดี เป๋นแม่ก็เป๋นแม่ตี้ดี เป๋นลูกก็เป๋นลูกตี้ดีของป้อแม่ เป๋นนักเฮียนก็เป๋นนักเฮียนตี้ดี ของครูบาอาจ๋ารย์ตี้เปิ้นพร่ำสอนนะ อบรมสั่งสอน ก็เพราะเป๋นนักเฮียนตี้ดี เป๋นข้าราชก๋านก็เป๋นข้าราชก๋านตี้ดีของแผ่นดิน ของชาติ ทำหน้าตี้นะ อย่างถูกต้องและดีงาม ญาติโยมศรัทธาสาธุชนท่านผู้ฟังนะ ก็เป๋นภรรยาสามีกั๋น ก็เป๋นภรรยาตี้ดีของสามี เป๋น นี่ สามีตี้ดีของภรรยา นี่จื้อว่ามีธรรมะนะ มีธรรมะ ญาติโยมศรัทธาเนี่ย ถ้าคนมีธรรมะก็คือทำหน้าตี้ดีตี้สุดนั่นแหละ ถ้าเป๋นทหารต๋ำรวจก็เป๋นทหาร ถ้าเป๋นทหารก็ทำหน้าตี้มีวินัย ปกปักรักษาปกครอง คุ้มครองประเทศชาตินะ ป้องกั๋นประเทศชาติ อย่างตึงวันนี้ทหารทำหน้าตี้อย่างดีนะ มีไว้เยียะหยัง ทหารเนี่ย มีไว้ป้องกั๋นประเทศชาติ อย่างตี้ชายแดนต๋อนนี้นะ มีก๋านป้องกั๋นประเทศชาตินะ ญาติโยมศรัทธา ป้องกั๋นประเทศชาตินะ ปกปักรักษาประเทศ บ่หื้อศัตรูหมู่มารต่างๆ เข้ามาเบียดเบียน เข้ามายื้อแย่งแผ่นดินก็ดี เข้ามาทำลายผู้คนในประเทศก็ดี นี่แหละทหารเนี่ย เปิ้นทำหน้าตี้ตลอด จะหันได้ต๋อนนี้นะ ญาติโยมศรัทธาสาธุชนท่านผู้ฟัง ทหารมีหน้าตี้แบบนั้นนะ บ่ว่าใผ ก็ต๋ามตี้เกิดในโลกนี้ ญาติโยมศรัทธาสาธุชนท่านผู้ฟัง ทุกคนมีหน้าตี้นะ ทุกคนมีหน้าตี้อยู่แล้ว พระสงฆ์เหมือนกั๋น พระสงฆ์องค์เจ้า พระสงฆ์องค์เณรก็ต้องทำหน้าตี้นะ ทำหน้าตี้ พระสงฆ์องค์เณรก็ต้องทำหน้าตี้ตี้ถูกต้อง เป๋นตี้กราบไหว้ปู๋จา ของพุทธบริษัทตังหลาย เป๋นหน้าตี้ เป๋นพระมหากษัตริย์ก็ทำหน้าตี้ของพระมหากษัตริย์ไปเนี่ย ถ้าทำหน้าตี้ตี้ถูกต้องก็จื้อว่ามีธรรมะ ใผทำหน้าตี้ถูกต้อง คนนั้นก็มีธรรมะ ใผทำหน้าตี้บ่ถูกบ่ต้อง คนนั้นก็บ่มีธรรมะ นะ คนนั้นบ่มีธรรมะ เพราะธรรมะคือหน้าตี้ หน้าตี้ตางธรรมชาตินะ อย่างต้นไม้นี่ หน้าตี้ต้องเจริญเติบโตขึ้นมานะ แต่ต้นไม้อาจจะบ่มีจิตใจ๋ แต่เป๋นธรรมชาตินึ่งตี้เคลื่อนไหวอย่างได้เนี่ย บางทีใบมันหล่นมันนี่ไป ก็สุดแท้แต่ ญาติโยมศรัทธาสาธุชนท่านผู้ฟัง หน้าตี้คือธรรมะ ธรรมะคือหน้าตี้นี่แหละ ต้องทำอย่างดี เป๋นมนุษย์นี้แล้วนะ สร้างกรรมดีไว้ ทำความดีไว้ อยู่โลกนี้บ่เถิง 100 ปี๋ อย่างตี้เกยอู้ว่าชีวิตเป๋นของน้อย ถูกชราและความต๋ายรุกรานอยู่เงียบๆ ชราและความต๋ายรุกรานเฮาตลอดเวลา ญาติโยมศรัทธา มาบอกเฮานะ บางคน 50-60 แล้วนะ ญาติโยมศรัทธานะ ความชรานี่บ่ได้บอกเฮานะ ความต๋ายก็บ่ได้บอกเฮานะ ความต๋ายก็บ่ได้บอก ความชราบ่ได้บอกนะ เถิงเวลาแล้วนี่ มาพรากชีวิตเฮาไปซื่อๆ บางคนน่ะ โอ้ ญาติโยมศรัทธาสาธุชนท่านผู้ฟัง วางแผนชีวิตไว้จัดดี ว่าปี๋หน้าจะเอาแบบนั้น ปี๋ในจะเอาแบบนั้น นี่ อนาคตจะทำแบบนั้นแบบนี้ ในตี้สุด เออ อยู่โรงพยาบาลปู้นละ หมอว่าบ่ไหวแล้ว เอาปิ๊กบ้านได้ ลูกเมีย ครอบครัวเสียใจ๋ นี่ วางแผนไว้หื้อจัดดี เนี่ย ชีวิตมันบ่แน่ บ่แน่นอนศรัทธานะ บ่แน่สักคนนะ บางคนประสบความสำเร็จดีนี่ บางคนอายุยืนนะ อายุยืนด้วยผลบุญของตั๋วเก่า แต่ถ้าบ่ได้ทำดีสักอย่าง ทำความชั่วไว้ ด้วยบุญเก่าตี้อายุยืนตี้สั่งสมมา นะ หลายภพหลายชาติอาจจะบ่เบียดเบียนใผ รักษาศีลข้อตี้ 1 ได้เหนียวแน่น แต่มาจาตินี้อายุยืนยาว แต่บ่ได้สร้างความดีอะหยังนักนะ ทำความชั่วไว้นักไว้หลายก็มีนะ ญาติโยมศรัทธา อันเนี้ยจะส่งผลไปภพต่อไป จาติต่อไปแถมนะ ทุกชีวิตมันหนีบ่ป๊นเนาะศรัทธา หนีบ่ป๊นนะ ใผมีชีวิตอยู่ ใผมีลมหาย พยายามเน้อศรัทธา สร้างความดีไว้นักๆ สร้างความดีไว้หลายๆ นะ ญาติโยมศรัทธา กู้เตื้อมาปบปะกั๋นภาคเจ๊านี่นะ ญาติโยมศรัทธา ปบปะกั๋นภาคเจ๊านะ อันนี้ก็ประกาศข่าวสารงานบุญนะ ญาติโยมศรัทธา ตี้อำเภอแม่แจ่มนี่เปิ้นจะมีก๋านทำบุญ 100 ปี๋ของวัดบุพาราม หลวงป้อท่านพระครูมงคลวิสิทธิ์นะ เจ้าคณะอำเภอแม่แจ่ม ญาติโยมศรัทธา พร้อมกับจะฉลองอายุวัฒนมงคลของท่านเจ้าตวย อายุ 70 ป๋ายแล้ว ญาติโยมศรัทธา นะ ใบฎีกาบ่ได้ติดมือ อาจจะเป๋น 75 ปี๋ ถ้าจ๋ำบ่ผิดนะ ญาติโยมศรัทธา เจริญปอนเรียนเจิญเน้อ คณะศรัทธาตี้ฟังอยู่ไปร่วมบุญตวยกั๋น นะ ญาติโยมศรัทธาสาธุชนท่านผู้ฟัง แล้วจ๋ำได้ว่า ตี้ปู๊นตี้วัดห้วยงูใน วัดโสภณารามปู๊นนะ ตำบลสันทราย อำเภอ อำเภอฝางปู๊นเน้อ เจ๊านี้ถ้าวิทยุเปิดอยู่ก็ดี นะ ตี้อำเภอฝางปู๊นเน้อ นะ อันนี้จะวางศิลาฤกษ์พระธาตุเจดีย์ นะ จะสร้างเจดีย์ใหม่ขึ้นมา นะ เพราะฉะนั้นญาติโยมศรัทธาสาธุชนท่านผู้ฟังอยู่อำเภอฝางก็ดี เจียงดาวก็ดี อำเภอแม่อายก็ดี ต้าตอนแถวนั้น นะ มาร่วมบุญกั๋นเน้อ ตี้วัดห้วยงูใน หรือวัดโสภณาราม ห้วยงูในจะมีห้วยงูก๋างตวยนะ ห้วยงูนอก ห้วยงูก๋าง ห้วยงูในปู๊น คือไปเตื้อสองเตื้อนะ ไปตี้วัดห้วยงูใน เพราะฉะนั้นญาติโยมศรัทธาสาธุชนท่านผู้ฟังตี้ติดต๋ามฟัง ตี้ติดต๋ามผ่อ ก็ มีโอกาสก็เจริญปอนเรียนเจิญไปร่วมบุญกั๋นเน้อ อย่างแม่แจ่มนี่ก็เหมือนกั๋นนะ วัดบุพารามนี่ หลวงป้อท่านพระครูมงคลวิสิทธิ์ หลวงป้อเจ้าคณะอำเภอแม่แจ่ม วัดบุพารามเปิ้นจะทำบุญเนี่ย โอ้ วัดนี่ 100 ปี๋นี่บ่ใจ้ธรรมดาสักกำเน้อ นะ วัดบุพารามสร้างมา 100 ปี๋แล้ว 100 ปี๋นี่ก็ โอ้ นะ ยาว ก๋าย ญาติโยมศรัทธา กว่าจะได้มา 100 ปี๋ เพราะฉะนั้นญาติโยมศรัทธาสาธุชนท่านผู้ฟัง นะ ร่วมบุญกุศลตวยกั๋น หลายตี้มีงานมีก๋าน หลายหลายงาน บ่าเตื้อจ๋ำได้ก็มี จ๋ำบ่ได้ก็มี ถ้าจ๋ำได้ก็มาประกาศหื้อญาติโยมศรัทธา นะ หื้อได้ฟัง ได้ฮู้ว่าตี้ไหนพ่องนะ อย่างอำเภอแม่แจ่มนี่ต้องมาตางอำเภอฮอดปู๊นเน้อ ขึ้นดอยอินทนนท์ก็ได้ นะ ถ้าไปร่วมบุญกุศลกับหลวงป้อท่านพระครู นะ ถ้าว่าอำเภอฝางนี่ดิ่งขึ้นไปตางเหนือสุดเลย นะ เหนือสุดนี่อำเภอฝาง นะ ขึ้นไปเหนือสุดเลย นะ อำเภอฝาง นะ ยังบ่เถิงตั๋วอำเภอฝางเตื้อเน้อ จะมีตางซ้ายมือ ถ้าขึ้นไปนี่จะมีตางซ้ายมือ นะ ใผบ่เกยไปก็เลาะถามไป นะ เลาะถามไปว่าห้วยงูใน ว่าห้วยงูก๋างนี่ เปิ้นเถิงฮู้ มันมีสามงูก่อเนาะ งูนอก งูก๋าง งูใน นะ วัดโสภณาราม ติดกั๋นนะ แต่ก่อนเป๋นว่าคนตี้ไปอยู่ปู๊น มาอยู่ตี้ขุนบนดอยนี่คนนึ่งว่ะ อยู่ห้วยงูในปู๊นนะ มันมีครอบครัวอยู่บนดอยแพ่ อยู่ห้วยงูในปู๊น นะ อยู่ห้วยงูใน มันมีครอบครัวแพ่ มีคนนึ่งเหมือนกั๋น มาอยู่ขุนแปะแพ่ ห้วยงูในนะ ญาติโยมศรัทธา มีป้อน้อยเนี่ย เปิ้นถาม ไปปะใส่เปิ้นพอดี ไปกับท่านพระครูสถิตสารคุณ เพราะฉะนั้นญาติโยมศรัทธา กาลเวลาเมื่อผ่านไปเปลี่ยนแปลงไป ก็เป๋นไปต๋ามนั้นศรัทธา นะ เดี๋ยวนี้สถานการณ์บ้านเมืองก็แปรปรวนไป ต๋ามธรรมดา บ่แปรปรวนบ่ได้ ทุกอย่างแปรปรวน ร่างก๋ายเฮาก็แปรปรวนไป สุขภาพร่างก๋าย ก็เฒ่าชะแลแก่ชรา บางคน โอ้ ต้านอาจ๋ารย์ เวลาเจ็บหัวเข่าไปไหนบ่ได้ แนวใดบ่ฮู้ ว่านะ เซาะยุกเซาะยา ยาไปเน้อ บอกว่าโยม บางคนนะ เปิ้นแข็งแรงจ้าดดี ต้านอาจ๋ารย์ ว่าหั้น นะ บ่นเรื่องเจ็บหัวเข่า เจ็บข้อ เจ็บแขนนี่ บุญเปิ้นนัก บอก บุญด้านสุขภาพร่างก๋าย นะ บุญเปิ้นนัก นะ บุญเปิ้นมีนัก นะ เรื่องก๋านสุขภาพร่างก๋ายเปิ้นก็ดี บุญด้านอายุวัฒนมงคลเนี่ย เปิ้นทำบุญอายุ ถ้าเฮาไปร่วมบุญ บางคนเปิ้นอายุนัก อย่างครูบาอาจ๋ารย์เปิ้นสวดมนต์สืบจะต๋านี่ ต่ออายุนี่ เฮาก็ร่วมบุญกับเปิ้น บาทสองบาทก็แล้วแต่ หอมไป นะ ดีกว่าบ่ได้หอม ถ้าละโลกนี้ไปแล้ว เฮาก็บ่มีโอกาสได้ทำความดีละ บ่ได้ไหว้พระสวดมนต์ภาวนาแล้วนะ ญาติโยมศรัทธา แต่ถ้าเฮามีลมหายใจอยู่ ร่างก๋ายเฮาแข็งแรงอยู่ เฮาก็มีโอกาสไหว้พระสวดมนต์เนี่ย อย่างเปิ้นประกาศข่าวสารงานบุญตี้หั้นตี้นี่ ถ้าเฮาบ่ได้ไปก็สาธุ ทำจิตใจ๋เบิกบานในใจ๋ไว้ บุญก็ย่อมเกิดขึ้น เปิ้นทำเต้าใดเฮาก็ได้กับเปิ้น ถึงได้จ๊าดีกว่าบ่ได้ นะ ญาติโยมศรัทธา ได้จ๊าดีกว่าบ่ได้ แต่ก่อนอาตมาเกยอู้เรื่องนี้แหละ ว่าก๋านอนุโมทนาบุญมาได้ตวยกั๋นเนี่ย ฝากทำบุญไปได้ก็ได้หมดนะ ได้หมดเลย นะ ได้หมดไป ญาติโยมศรัทธา บุญกุศลได้มาเกิดขึ้นตี้ใจ๋บุพเจตนาเนาะศรัทธา นะ สมัยก่อนนะ พระราชินีนี่ แม่เจ้าราชินีเปิ้นจะไปตานตี้วัดเชตวันนี่ จะไปทำบุญนี่ คนใจ๊กับเปิ้นอยู่ประตู๋เมือง ประตู๋เนี่ย เออ หันคนตุ๊กข์คนยาก เปิ้นก็มีเมตต๋าเนี่ย เนี่ย ความว่าเมตต๋าบ่มีตี้สิ้นสุดน่ะ เปิ้นว่า เอานางน้อยนี่ ยกของของเฮานี่ ยกบนหัว ยกขึ้นอธิษฐานเอาเน่อ เฮาจะเข้าไปทำบุญนะ จะเข้าไปทำบุญนี่ อธิษฐานเอา เปิ้นก็กำ หื้อคนตุ๊กข์คนยาก คนจน คนน้อย คนลำบากอยู่ข้างประตู๋เมือง ศรัทธาลองกึ๊ดผ่อเนาะ ความเมตต๋า เปิ้นก็ยกอธิษฐานขึ้น อธิษฐานขึ้นในใจ๋ ว่าเกิดจ้าดหน้าเนี่ย กำว่าบ่มี อย่าได้ปรากฏแก่ข้าพเจ้า ตี้แม่เจ้าเปิ้นจะไปทำบุญนี้ ขออนุโมทนาตวยนะ ขออนุโมทนาตวยนะ ญาติโยมศรัทธา แค่อนุโมทนาเนี่ย เกิดมาแถมจ้าดนึ่งได้เป๋นตึงพระราชินี กิ๋นบ่สุดบ่เสี้ยง เนี่ย ศรัทธาสาธุชนท่านผู้ฟัง เนี่ย กำอนุโมทนาเนี่ย หันเปิ้นทำความดีจะไปประมาทแต๊ หันเปิ้นทำความดีฟั่งอนุโมทนา ญาติโยมศรัทธา หันเปิ้นไปทำบุญนี่ เออ สาธุ เมื่อตั๋วเก่าไปบ่ได้ ไปบ่ตันก็ดี นี่ บ่พร้อมตี้จะไป เฮาก็ไหว้สาอนุโมทนา ก๋านอนุโมทนานี่ประมาทบ่ได้เนาะ อย่างรออนุโมทนาบุญกุศลกับเปิ้นน่ะ ถ้าเฮาบ่พร้อม คนไหนก็ไป คนไหนก็ไปเนี่ย ดีบ่ดีได้นักเหลือคนตี้ไปนะ ศรัทธา ได้นักเหลืออนุโมทนา แต่เฮาจะได้อนุโมทนาขนาดไหน เฮาก็บ่ฮู้ ถ้าบ่ทำด้วยตั๋วเก่า นะ บ่ทำด้วยตั๋วเก่า ญาติโยมศรัทธา อาตมาเกยเล่าตางสถานีวิทยุ นะ เรื่องก๋านอนุโมทนาตวยเนี่ย ป้อเศรษฐี โชติกาเศรษฐีเนี่ย บางคนอู้เถิงตี้เปิ้นก็จ๋ำได้ละ เพราะเกยฟังธรรมะมาตลอด นะ เศรษฐีสองผัวเมียเนี่ยไปสร้างกุฏิ แต่ไปกับลูกหล้าของเปิ้นคนเดียวน่ะ ลูกสองคน ปี้อ้ายสองคนนั้นบ่ได้ไป นะ เมียเศรษฐีก็บ่ได้ไป นะ เศรษฐีก็ไปกับลูกหล้าเปิ้น แป๋งจิต แป๋งกุฏิประดับแก้ววิจิตรอย่างดีนะ พอถวายตานแล้ว เมียก็อนุโมทนาตวย ปี้อ้ายตังสองของลูก นะ หล้านั่นน่ะ เออ ก็อนุโมทนาตวย เกิดมาจ้าดนึ่งได้เป๋นป้อแม่ครอบครัวตวยกั๋น ต้องกึ๊ดผ่อ ศรัทธา บุญเก่าส่งอยู่หื้อมาเป๋น ครอบครัวตวยกั๋น เพราะเป๋นกัลยาณมิตรซึ่งกั๋นและกั๋น เป๋นคนดี มีศีลเสมอกั๋น มีความฮู้ความเข้าใจ๋ มีก๋านทำความดี มีธรรมะเสมอกั๋น นะ มีความดีเสมอกั๋น เสมอกั๋นหมด เต้าเดียวกั๋นเนี่ย เกิดมาปะกั๋นแถม นะ ได้มาเป๋นเศรษฐีเนี่ย ได้มาเป๋นเศรษฐีเนี่ย ได้มาเป๋นโชติกาเศรษฐีเนี่ย แล้วในตี้สุด โชติกาเศรษฐีจะออกบวช นะ จะออกบวช นะ จะสละข้าวของหมดละ เลยฮ้องลูกคนปี้อ้าย เพราะเป๋นปี้อ้ายต้องหื้อโอกาส แล้วเป๋นคนเก๊า เอา เจ้าไป ไปตวยป้อหลังบ้านนี่ มีค่าทองคำตังนั้นเนี่ย โผล่ขึ้นมาเนี่ย เป๋นบุญเก่าของเปิ้น อย่างพอประเทศไทยเนี่ย บ่าเดี่ยวเนี่ย แร่ธาตุเกิดขึ้นมาเนี่ย เป๋นบารมีของรัชกาลตี้ 10 นี่ พระองค์ท่าน นะ เป๋นยุคของรัชกาลตี้ 10 นี่ แร่นั้นก็เกิดขึ้นมา แร่นี้ปรากฏมา แต่ก่อนบ่มีเตื้อ นี่มาปรากฏ นี่น้ำมันก็นัก น้ำมันก็เลอะประเทศไทย ถ้าคนบ่โกง ถ้าคนมีซื่อสัตย์ กิ๋นบ่ใจ้เสี้ยง ศรัทธา โชติกาเศรษฐีเหมือนกั๋นนะ เอาปี้อ้ายลูกคนเก๊าไป นี่ทองคำหลังบ้านนี่เน่อ นี่เน่อ ลูกเน่อ นี่ เอาขอบกเอา นี่ ขุดลองผ่อ ขุดผ่อ เรา ขุดบ่ได้ ยังใดขุดบ่ได้ ขุดนะ ขุดบ่ได้ ป้อลองขุดก็ได้ เอ๊ะ มันอย่างใด เดี๋ยวเอาปี้อ้ายคนตี้สองอะ เอาลูกคนตี้สองมา ขุดก็ขุดบ่ได้ ลองกึ๊ดผ่อ เอ๊ะ เอาคนหล้ามา คนหล้ามาขุดออกมาเพาะ เตาะโล่ๆ เป๋นก้อนเป๋นก้อนนี่ งัดออกมาเป๋นก้อนเป๋นก้อนทองคำ นะ บุญเก่าน่ะศรัทธา นะ ทองคำออกมาเป๋นก้อนเป๋นก้อน เออ เอาแบบนี้ เจ้าตังสองนี่เป๋นปี้อ้าย มันขุดบ่ได้ แต่สมบัตินี่ ทองคำนี่ หื้อเอาเต้าเดียวกั๋นเน่อ ลูกหล้าก็ได้คับนะ เอาเต้าเดียวกั๋น มันกิ๋นบ่เสี้ยงอยู่แล้วศรัทธา แต่ถ้าต้องก๋านหื้อลูกหล้ามาขุดหื้อนะ ลูกหล้าเปิ้นก็จะหื้อนั่นล่ะ บ่ใจ้จะงบเอาคนเดียว เพราะคนมีธรรมะ เนี่ย คนมีธรรมะมันเป๋นแบบนั้นเนาะ บ่ขี้โลภ เปิ้นจะหื้อเต้าเดียวกั๋น เปิ้นเอาขุดหื้อปี้อ้ายตวยเนี่ย ทำหน้าตี้เป๋นลูกตี้ดี นะ ได้ทรัพย์สมบัติเต้าเดียวกั๋น แต่ขุดบ่ได้ กึ๊ดผ่อ ต้องอาศัยน้องหล้าขุดหื้อเนี่ย เพราะฉะนั้นเวลาทำหื้อทำกับตั๋วเก่าดีตี้สุดน่ะ ญาติโยมศรัทธาสาธุชนท่านผู้ฟังนะ ต้องทำกับตั๋วเก่าดีตี้สุด อันนี้เหมือนกั๋นนะ โชติกาเศรษฐีจะออกบวชแล้ว จะไปปฏิบัติธรรมเนี่ย เบิด ละทรัพย์สมบัติไว้หมด ในตี้สุดลูกสามคนน่ะ สองคนปี้อ้ายขุดบ่ได้ เนี่ย อันนี้เพราะว่าดีใจ๋ได้เป๋นเจ้าของร่วมกั๋นเหมือนกั๋นนะ ได้เหมือนกั๋นนะ เพราะน้องหล้ากับป้อไปแป๋งกุฏิตี้วัดนะ สมัยพุทธเจ้าองค์ก่อนปู๊นน่ะ แต่ว่าเปิ้นบ่ได้คัดค้านนะ แล้วเอาเข้าไปส่งตวย แม่ก็อยู่ตี้บ้านดีใจ๋ตวย อนุโมทนาตวยกั๋นนะ พอเวลาตานอนุโมทนา แต่บ่ได้ไปแป๋งกับตี๋นกับมือตั๋วเก่า ก็ดีใจ๋ ถามว่าได้ก็ได้ ได้ทรัพย์สมบัติเหมือนกั๋นนะ ได้เต้าเดียวกั๋นนั่นน่ะ ได้เต้าเดียวกั๋น แต่ต้องน้องต้องขุดหื้อก่อน น้องก็บ่ใจ้จะโกงกิ๋นนะ ก็หื้อนั่นน่ะ แต่ต้องขุดหื้อปี้อ้ายตึงสอง เนี่ย สาธุชนท่านผู้ฟัง เวลาจะปาไปทำบุญน่ะ อนุโมทนาตวย ฝากไปตวยเน่อ นี่ แต่ถ้าไปตวยตั๋วเก่ามันดีอย่างใด ญาติโยมศรัทธาสาธุชนท่านผู้ฟัง เพราะฉะนั้นบางคนใค่ประเคนของกับตั๋วเก่าเนี่ย แล้วตั๋วเก่าเป๋นเจ้าภาพ ตี้จริงก็ได้นั่นนะ ถ้าเอาตั๋วเก่าตั้งใจ๋มาบุพเจตนาแล้วได้นะ อันนี้ลูกโชติกาเศรษฐีนี่ คนหล้าเปิ้นไปประดิษฐ์ประดอยกับมือตั๋วเก่า กับป้อตั๋วเก่า สองคนนี้ ปี้อ้ายก็ต้องทำก๋านทำงานบ้าน บ่มีโอกาสได้ไป อนุโมทนาตวย แต่ก็ได้เหมือนกั๋น มันเป๋นแบบนั้น ศรัทธาสาธุชนท่านผู้ฟัง บ่ฮู้ว่าตางสถานีวิทยุออกบ่ออก บ่ฮู้เน่อนี่นะ ศรัทธาสาธุชนท่านผู้ฟังนะ แม่หลวงโทรเข้ามาบอกกั๋นเน่อนะ ถ้าแม่หลวงสายฝนตี้ฟังอยู่ตี้บ้านนะ กู้เตื้อจั่งโทรเข้ามาบอก คณะศรัทธาลองกึ๊ดเอาเน่อ บุญกุศลของแต่ละคนน่ะ มันต่างกั๋นออกไป บางคนเป๋นป้อก๊า บางคนเป๋นเกษตร ทำมาหากิ๋นเก่งนะ บุญกุศลตังนั้นศรัทธา บุญกุศลอุดหนุนเตื้อนแต้มหื้อศรัทธา บางคนก๊าขายบ่เป๋น ต้องทำก๋านเกษตร ปลูกผักปลูกไม้ขายไป บางคนก็ได้เป๋นข้าราชก๋าน มั่นคงดีว่าต้านอาจ๋ารย์ ขอหื้อสอบได้เป๋นข้าราชก๋านกำเต๊อะ อี้นี่ บางคนละอ่อน บางคนมาว่า เออ อธิษฐานเอา แล้วก็ตั้งใจ๋เอา แล้วแต่บุญเก่า บางคนอ่านเต๊ะอ่านว่าก็ตึงบ่ได้ โอ้ ตั้งใจ๋อ่านหนังสือ นั่งหาปั้นเปียน บางคนอ่านลอกๆ เล็กๆ สอบได้อย่างใดต้านอาจ๋ารย์เนี่ย เนี่ยจะหันได้ชัด ว่าบุญของแต่ละคนแต่ละต้านนั้นมันต่างกั๋นออกไป บ่เต้ากั๋นแต๊ๆ บุญกุศล แต่ละคนตี้ทำไว้ ญาติโยมศรัทธาสาธุชนท่านผู้ฟัง หลายคนน่ะมาถามว่า เออ ใค่หื้อลูกสอบได้ เออ อาตมาบ่ฮู้เหมือนกั๋นเน่อ บอกว่า เออ ลองไปสอบผ่อ ลองไปเฮียน เฮียนไปแล้วก็ไปสอบเอานะ ถ้าได้ก็ได้ ถ้าบ่ได้ก็บ่ใจ้จะได้เอา แล้วแต่บุญกุศลของแต่ละคนแต่ละต้าน อาศัยบุญ อาศัยรหัสกรรมตังนั้นแหละเหล่านี้ บางคนใค่หื้อลูกบวชนะ ใค่หื้อลูกมาบวชในวัดในวา นี่ ลูกตึงบ่บวช จ้างกระใจ๋ ตึงบ่บวช มันบ่ม่วน นี่ บางคนลูกเนี่ยปู๊น ไปเยียะก๋านอยู่ต่างจังหวัดปู๊นน่ะ ขอหื้อปิ๊กมาบวชหื้อ เออ บ่เอาแม่ ปันหน้าก่อน รอเฒ่ามาก่อน รออายุ 60 ก่อน โอ้โธ่ ลูกยัง 60 จะมาบวช มันจะได้บวชวะ ศรัทธาสาธุชนท่านผู้ฟัง เกิดชีวิตก๋านตังนั้นไปบ่รอดเนาะ เนี่ย อย่างใด ชีวิตมันบ่ใจ้เตี้ยง นะ ทุกข์ชราเรียกความต๋าย รุกรานอยู่เงียบๆ ญาติโยมศรัทธาสาธุชนท่านผู้ฟัง แม้เวลามันก็นะ หมดไป หมดไปก็ถูกนะ ปี 268 นี่ ก๋าลเวลาหมดไปแล้ว หมดไปติ๊กๆ แล้ว เหลือบ่กี่วัน เหลือ 10 กว่าวันน่ะ ก็จะเสี้ยงปี๋แถมแล้ว ญาติโยมศรัทธา แล้วศรัทธาจะไปนึกว่าร่างก๋ายเฮานี่บ่เสี้ยงนะ ร่างก๋ายเฮานี่ก็เสี้ยงตึงวันนะศรัทธา ร่างก๋ายนี่เสี้ยงไปตึงวันตึงวันนะ โดยเฮาบ่ฮู้สึกตั๋ว เนี่ย ความทุกข์ชรารุกรานอยู่เงียบๆ ร่างก๋ายเฮาเหมือนกั๋นนะ เสี้ยงไปเตื้อน้อยเตื้อน้อยนะ เสี้ยงไปเตื้อน้อยเตื้อน้อย โดยเฮาบ่ฮู้สึกตั๋ว ว่ามันเสี้ยงลักษณะอย่างใด โอ้ พอเถิงเวลาเฒ่าชะแลแก่ชรามา เออ เฮ้ย อันนี้ก็ทำบ่ได้ อันนี้ก็กำบ่ได้ละ บ่ไหวแล้วนี่ บางคนน่ะบ่ไหวแล้ว บางคนบ่ไหวแล้วนี่ ปอมาฮู้ทีหลังว่า เออ สุขภาพร่างก๋ายบ่ไหวเสียแล้ว เฒ่าชะแลแก่ชรามาแล้ว นี่ สุขภาพร่างก๋ายบ่ไหวแล้ว ญาติโยมศรัทธาลองกึ๊ดผ่อ เป๋นแบบนั้นแต๊ๆ เนี่ย พออายุ 50-60 ปี๋ 70 ปี๋เข้าไปแล้ว เอ้า นะ ไปฮับจ้างบ่ไหวแล้วเนี่ย ทุกคนมีก๋รรมเป๋นเปื้อนพ้อง มีก๋รรมเป๋นเผ่าพันธุ์ นะ มีก๋รรมเป๋นปี้เป๋นน้อง สร้างกั๋นมา นี่แหละวัฏฏะสงสาร หนีบ่ป๊นศรัทธา ก๋รรมเก่าก๋รรมใหม่ พอสร้างแต่ความดี ทำกับความดีนะ วันนึ่งได้ไหว้พระสวดมนต์ภาวนาก็ปะเลอะปะเต๋อนะศรัทธา ทำไปเต๊อะ สร้างบารมีไป นี่ ปี๋ใหม่นี่ใผจะได้ไปหันพ่อง กึ๊ดว่าทุกคนจะได้ไปหันปี๋ 2569 อยู่ แต่ปี๋ 2569 จะเป๋นจาใดก็บ่ฮู้ มันจะมีก๋านเปลี่ยนแปลงหยังพ่อง ใผก็บ่ฮู้ ญาติโยมศรัทธาสาธุชน นะ ใผบางคนอาจจะบ่มีโอกาสได้ไปหันก็ได้ วันนั้นโยมคนนึ่งเนี่ย หมู่ตี้อาตมาอยู่นี่ หมู่ตี้ 14 นี่ มีหลายร้อยหลังคาเหมือนกั๋นนะ 100-200 กว่าหลังคาก่อนกะ นะ ประมาณนั้นน่ะ 100 กว่าหลังคานี่ แต่ว่าปี๋นี้ต๋ายไปแล้ว เสียชีวิตลงไปแล้ว 15 คน ลองกึ๊ดผ่อเนาะ แต่เกิดห้าคนเนี่ย เนี่ย บ่เต้ากั๋นนะเนี่ย เกิดกับต๋ายบ่เต้ากั๋น ญาติโยมศรัทธาลองกึ๊ดผ่อ อันนี้สถิติปี๋นี้ ญาติโยมศรัทธา คนก็น้อยลงไปติ๊กๆ นักเรียนก็น้อยลงไป ครูก็ต้องก๋านหื้อนักเรียนนัก นักเรียนก็น้อยลงไป บางคนบ่ไหว ท่านอาจ๋ารย์ โธ่ ตึงวันนี้เลี้ยงยากละอ่อน ตึงวันนี้บ่เอาดอก คนเดียวปอแล้ว แต่ตางครูก็ต้องก๋านนักเรียนนั้นนัก นี่ ความต้องก๋านมันต่างกั๋น ป้อแม่นี่บ่ลุกบ่ไหว เลี้ยงยากลำบาก ต้องเซาะอาหารก๋านกิ๋น ลองกึ๊ดผ่อศรัทธาสาธุชนท่านผู้ฟัง เนี่ย ความเปลี่ยนไปของมนุษย์คนเฮานะ ญาติโยมศรัทธา ถ้าวิทยุถ้าจะบ่ดังก็มันวิทยุเสียหมดเนาะ จาใดลองโทรเข้ามาเนาะ ใผฟังวิทยุอยู่ก็ดี ถ้าบ่ฟังผ่อตางเฟซบุ๊กเอาเนาะ ได้จัดเข้ามาแล้ว นะ ญาติโยมศรัทธา นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ศรัทธาทุกคนน่ะ ใผก็ตึง นะ ใผก็ตึงพิจารณาแล้ว ใผก็ตึงว่าแก้ไขบ่ได้ นะ อดีตตี้ผ่านมาแล้ว ต้องแก้ปัจจุบันนี้ ทำปัจจุบันนี้ ญาติโยมศรัทธาสาธุชนท่านผู้ฟัง นะ ทุกอย่างต้องทำปัจจุบันนี้ ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลง แล้วมนุษย์คนเฮาเหมือนกั๋นนะ นะ เกิดมาแล้วก็เป๋นบุญละ นะ ก็เป๋นบุญอย่างยิ่งละ ตึงวันนี้เหลือเวลาน้อยลงไปของทุกคนนะ หื้อหมั่นนึกความดีของตั๋วเก่าตี้ได้ทำเนาะ ศรัทธาสาธุชนท่านผู้ฟัง ความดีตี้ได้ทำไว้น่ะ สั่งสมไว้ อย่าไปลืมเด็ดขาด ดีใดก็ต๋าม บ่เดือดร้อนตั๋วเก่าและผู้อื่น ดีนั้นขึ้นจื้อว่าดีแต๊ๆ ดีใดถ้าเดือดร้อนตั๋วเก่าและผู้อื่นอยู่ ดีนั้นจื้อว่าบ่ดีแต๊ ดีบ่เต๋มตี้ เพราะฉะนั้นดีใดก็ต๋าม ตี้บ่เดือดร้อนตั๋วเก่าและผู้อื่น ดีนั้นจื้อว่าดีแต๊ๆ ดีบริสุทธิ์ เปิ้นว่า ญาติโยมศรัทธาสาธุชนท่านผู้ฟัง นะ ปบปะกั๋นเมื่อค่ำลองผ่อก่อนเน่อนะ แต่เมื่อค่ำ ถ้ามีโอกาสปะกั๋นตางสถานีนะ ตางสถานีวิทยุประมาณเนี่ย ประมาณ 2 ทุ่มเป๋นต้นไป ถ้ามีโอกาส บางวันก็ได้จัดนะ บางเตื้อมันโอกาสก๋านเดินตางลงไปมันก็ 60 กว่ากิโลเนาะ ปิ๊กมา ก็ติดต่อโชเฟอร์ไว้ละ ติดต่อคนขับไว้แล้วนะ ถ้าผิดพลาดบ่ฮู้เยียะจะใดนะ คนขับเปิ้นว่า เออ นี่ แต่ถ้าว่ามันทุกอย่างบ่เตี้ยง บ่แน่นอนนะศรัทธา ฉะนั้นแล้วเจ๊าวันนี้นะ ขออำนวยอวยพรหื้อญาติโยมศรัทธา นะ มีความสุข มีความสวัสดี มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีอายุมั่นยืนยาวด้วยสุขภาพที่แข็งแรง มีโอกาสได้ปฏิบัติธรรม มีโอกาสได้ไหว้พระสวดมนต์อยู่เป็นประจำนะ หื้อเจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ โภคทรัพย์สมบัติจงบริบูรณ์ หื้อมีผญาปัญญา ได้เข้าใจ๋สัจธรรม ได้ปฏิบัติธรรมไปตลอด ได้สร้างบารมีไปตลอด จ๋นเถิงได้ปบกับปี๋ 2569 โตยตี้จะมาเถิงปี๋หน้านี้นะ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง